Kristu vdòng taq ngàrì ngà yàng rìé. Dèni rá ngà nø bìmrøng mvdø̀ng ǿngàe wa kà kaq svng dvdvmlv́m waì. Kv́m vsvng rì svng nø bìm nvng mø̀í nìnø bìmcún nvng shèbú ngì we v̄le. Yohan kàru 15 tut 1 kèní 8 vdòng taq gø bìmrøng mvdø̀ng nvng dvgv̀ngrì vrá nø vshv́ngshú gǿò bv̀nlì rì shø̀ nò nø yadang kèní shèngø nì we v̄le. Yohan kàru 15 tut 1 kèní ciq røng daqò nøng. Ngà nø bìmrøng mvdø̀ng ǿngàe, Vpè nø vshv́ngshú íe. Ngà vdòng taq angshí mvshí dv́ngte dvgv̀ngrì tuq nò nø angshíshí dv́ngte nø téshílv́m rvt vshá ngòe. Bìm bø nø vrøng dø í nø ang dvkaq dvgv̀ng vzashì we tiqpv̀n íe. Yesu nø ang rø kèní dvbóngshì long we røng mvdø̀ng hǿng nvng shvbóngshìe. Nøngmaq nø røng mvdø̀ng hǿng kèní vzashì long we dvgv̀ngrì nvng shèbú ngìe. Vrá nø ang røng taq caqshì dvgv̀ngrì angshí téshílv́m rvt nø mvzóngshú vshv́ngshú nø angpè gvray nvng shvbú ngò we yaciq ní taq yv́ngshìe. Welòng padø ngà vdòng taq v́l èdøngnøng kvt wa angshí èshí lóngnønge wa nø Yesuí shèngø nì we kà yayv́ngø v̄le. Yadang taqø bìmrøng mvdø̀ng hǿng wa we nø gønshaq lòng svng shvbú ngò we íe. Wehǿng taq mvcaqshì rì wa we nø Yesu svng mvkv́mrì gø íe. Chutchv́ng we jejú vdòng svng gòng bǿì nìgø welòng jejú vdòng taqø mvcúnshì mvcà nò rì gø íe. Werì nø ang røng mvdø̀ng hǿng taq mvcaqshì rvt nø shúngø̀me, mèpvng nø svmi taq wv́r bǿòe wa nø shø̀ nòe. Yalòng nø gønshaq mvlúnshì dang shø̀ nò we kàrì íe. Vrá nø ngà taq mècaqshìnøng kvt nø namaqí pà tiqpv̀n gø wá mèlún lóngnøng wa nø shø̀ne. Yakà kaq svng dèdvm lúngò kvt nø ínìnø mvnoqshì rìí gø muqlàng vshiq mò nø bv̀nlì gvbàrì shvbø̀ nò we lal nìnø kadí rvtnø pà tiqpv̀n gø wá mèlún lóngnøng wa we íe wa nø dvdvmlv́m v̄le. Bv̀nlì shvlá wa nø cu nò we mvdø̀ng mvtú nø gvrayí zøa lòng kaq svng shø̀ nò we íe. Mvnoqshì rí wàò we bv̀nlì í dv́ngte nø kadv́ngte shvlae mvwáwá nìgø gvrayí mvzøaò. Vwalv́m wa nìnø angmaq vdè dvpvt angmaq washì we íe. Gvray dvpvt mø̀í, gvrayò dvgùng dvpvt mø̀í. Wervtnø bv̀nlì shvlá wa nø gvrayí yà ngò we tvrà nø chutchv́ng dang kèní mvdø̀ng nø yà ngò lòng íe wa lòng nøngmaqí cíng ràe. Wervt rvcv́ng cèrìí wàì we bv̀nlì shvlá rì nø chutchv́ng we lún bǿshà lòng vdòng taqø gvray dvgùng dvpvt rvtnø wàì lòng íe. Yalòng kaq svng gvrayí nø zøa nø wv́mshì we í rvtnø bv̀nlì shvlá wa nø cu nò lòng íe. Iwe vrá welòng vdòng taqø angshí mvshí we dvgv̀ngrì tuq nòe wakà nø kadø wakà í ma wa nìnø Yesu kaq svng kv́mnøt ní vtoshì nø chutchv́ng we lún bǿà gǿ nø angshíshílv́m gǿ íe. Angshíshí we gø wedø ni v̄le. Iwe angshíshí màdvzv́r we nø kapà rì í ma wa nìnø svngli góng laqyà rì íe. Wervtnø nøngmaq vdòng taqø chipshì we svngli laqyà rì shìwvt laqyà rì kaq svng ètuq nai nø mòngkà kèní nàshá ngì nø angshíshílv́m rvtnø mèzù ngì we íe wa dang cíng ràe. Wedø nàshv́ngàì yv́ng kèní nøt mvcø̀n nàshv́ràì yv́ng kèní nøngmaq vdòng taqø svngli laqyà rì kudø kudø vmvngvm nø svngshv́r laqyàí cúnshì lúngì kvt nø yalòng nø angshí téshí lòng íe. Wakà íe. Ang røng taqø caqshì gǿ mø̀í nìnø Yesu vdòng taqø v́l døng gǿ nø kadø í gǿ svng a lò ma. Yesu kà tagǿ. Yesuò mòngkàrì nvrø̀m vdòng taqø shøpshì nø dvdamò taqsórí cà nò gǿ íe. Wegǿ svng nø angshòng lòng zí daqòe wae. Ínìnø nøngmaq nø kv́mnøt tvrà taqø cà nì we í we, nøngmaq shù ngì rì gø ang chǿng lú nìe ma wa nø dvdvmshìlv́m gø v̄le. Dúnshàì dvgvp shagóng dvpvt ràì we í shøt rì, pvlacè dang dvpvt ràì we í shøt rì, èzí íe, lúnlv́m dèzá rìe. Wa dang nøngmaq dǿm lún ràe, shá lún ràe. Nøngmaq shù ngì rì kudø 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 dètøp lú ngò, èrø̄ lú ngò ke, mvdø̀ng nø kayv́ng svng tuq mè ma wa nìnø dvciq lvpat gø̀nshaq lòng taq wa hìøm we yv́ngshìe. Wervtnø Yesu vdòng taqø v́l døng gǿ nø ang shòng we dvciq lvpat gø̀nshaq lúnshìe. Wakà nø mvdø̀ng angké kà íe wa dang gø cíng laq lú nì. Vrá, wegǿ nø angshí téshí lúnlv́m rvt angkàng pèí vshá ngòe wakà vrá tiqdang kèní gø yà ngì. Kv́mnøt taqø kà ta lòng nø angshíshí we íe wa bǿshà. Inìgø angshí téshí we nø dvbùnøt, mòngzø̀lnøt, shóngnøt kèní wà lú ngò we bv̀nlì shvlá rì íe. Angshí shvlá nø vzìng longpv̀n íe, té longpv̀n íe. Dvgø̀ciq kèní pvngkaq èrø̄ lú ngò ke, angshí téshí lòng dang taqø shóngnøt tvrà svng shø̀ nòe. Yalòng shóngnøt laqyà kèní Yesuò lamboq í we vsvng shvngbeí gø shá lú ngòe wa dang gø tiqcé shø̀m tut taqø shø̀ nò we yv́ng lúnshìe. Shóngnøt bv̀nlì rì vsvng dvgá rìí gø yv̀ng lú ngò kvt gvray dvgùng svng shvring lú ngòe wae. Yalòng nø angshí téshí lòng íe wa dang shø̀ nò we kà íe. Nøngmaqí angshí téshí gǿ nø kagǿ íe wa nø cù nìe ma. Vdè shvngø̀mré taqø kagǿ nø angshí téshí gǿ íe wa nø yà ngìe ma. Rvzaq we dvjà taqø, yvk we bv̀nlì rì taqø, kv́mnøt ní wá rà we, kv́mnøt ní dí rà we shvlē rì gvzà v̄le. Í we chø̀mdø̀ngku vdòng taqø gø, shvngø̀mré vdòng taqø gø, vsvng dvhø̀ taqø dèzømshì we bv̀nlì shvlá rì shvngbe taqø gø, dvzømshìlv́m bv̀nlì wàlv́m nøt mvcø̀n nø shóngnøt lòng íe wa nø mòngkà taqø chaqdvp shø̀ nòe. Wervtnø gvray bv̀nlì taq shóngnøt ní lv̀ngshòcè dvzømshì lòng nø angshí téshí we íe. Nøngmaq lvpat taqø shvla we bv̀nlì rì nø shóngnøt ní wá ràe. Yalòng shóngnøt bv̀nlì tiqni nø tiqni té mv̀nshìlv́m rvtnø nø bìmrøng mvdø̀ng hǿng taq caqshàì nø Yesu vdòng taqø v́l dø̄ ngì kvt nø gvrayí angshí téshílv́m dvpvt rvt nàshá ngì nø angshí téshí lún lú ngìe. Gvrayí dèbvng daqìe wa dang nònggùn lushàì we yayv́ng vna ròe. Shvngbe kaq svng pàmvrà